Ecche ei Samuksuri adamot no pollar danottam kotin sibur dan onusthananot prothom porbot tubo oye serohittettun shraddhaban shraddhaboti dayok dayika upasok upasika brindogonor sobabot di ekkan hoda batta hobar akkedi. Bego age mui Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor udije noto sire bondona gorongor. Ebong sei loge tar dirgho 45 bojor song debo manuyor hito suk mongolotte je nirban dhormo di jeyegoi, sei dhormoganor uddisseyo noto sire bondona gurinei guri. Ecche ei Samuksuri danottam subo kotin sibur dano tubo oye serohittettun bohu jono hite bohu jono suke dikke monchito uposthit shraddheyo Ratan Jyoti Mahathero Bhante soho jidukkun nahi songho agon, ei songho totha otit bobissot songho somutto bek songhogonor uddije noto sire bondona gurinei guri. Ecche iyot jidukkun nahi shraddhaban shraddhaboti dayok dayika tubo oyogi toma sidu mor jonmo jonmantore tubiye danomoy silomoy bhabanamoy punyo rasi bitoron gurinei guri mui di ekkan hoda batta hobar lai argani gorongor. Ecche ei je danottam kotin sibur dan gora je or, obossoi ei sibur dananot tomar gabujje gaburi hoya adame parallegunor onek jonor ei hi hoide sombol roi, onek jone tumi ham horoj gurinei guri dukko hosto gurinei guri ei sibur danan jai jokkol gurila. Ei kotin sibur danor ibe olode prothom porbo matro bana. Judi tomar antorikotagan judi tomar judi thik judi oide oi, judi tomar monan sittobo judi tomar judi sroddha loi borbor guri judi ragei parode oi, sei borbor guri ragebade sittobo loiyoi olode ekmatro punyo pholan bej gurinei tumi pebagoi. Haje senotte Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor hodar onusare olode je hono ekkan punyo ham jokke nahi guribo, sei punyo haman adi kolyan, modhyo kolyan, onte kolyan oi jayoi. Sei punyo haman ejanye gurinei gora pore sitto sompod, bostu sompod, prottoy sompod iyeni puripurno lagegoi. Sorboprothome ejette olode sitto sompodor hoda batta, jei sittobo purbo chetona, monsuno chetona ebong opor chetona, tinobo chetona puripurno tebo, sei lokkene sei danor, sei sittobo loi judi dan judi golle, sei punyo pholan bej gurinei phuli jayoi. Haje senotte ecche ei ajar batti, sei loge hi hoide panaj batti je dan guriba, ei je ajar batti aro panaj batti dan goranaganoi olode tomar purbo chetona ekko udoy obar argani. Tumi ei adamanot hi hoide no polla olo kotin sibur dan gorotte. Kotin sibur danor phol mohot oi age. Mane ek polla ba no obo, di polla ba no obo, tin polla ba no obo, edok hoi polla no obo. Hoi polla mane hi hoide thiga thage no puribo. Te jani hi hoide tumi aste aste guri jogoi. Ek polla nole ek polla do kotin sibur dan gorle jottoman ekkan phol oi, sei pholan ek polla nole ek polla hamakkai guri je pebagoi. Ibe dogorode na, toma maikko dogorode ne? Hubo dogorode, hi sing sing guri sikkare para sunong mohane. Toma maikko on age nai? Ai hi dogore sale. To jai hok, ei je tumi hi hoide dano hormo je guriba, dano hormo je goriba, dano hormo do agedi onek ei hi hoide guri guri eccho, te aro do je guri guri ebagoi, bobissote guri guri eba. Jinghani judi suge hadebar lai judi sele, onekko manuj bortoman jugot ebong bobissote judi suk santi judi pebar lai judi saide oi, tattun obossoi ejanye doronor gurinei punyo haman tubo pore. Punyo sompot emen ekkan sompot manujor, prottekti manujor, prottekti sottor porom bondhu oi jai oi. Porom bondhu hitte oi, tar muloto haronan olode noi. Ami somajje hare babi paridi, jibere ami sugo dugot pei. Suge duge judi pele, sibere ami ektal guri apon babi, sibere ami amar gedi hudummo dokke babi, sibe amar attiyo dokke babi. Haje sei attiyo haman, sei gedibor haman, porom bondhubor haman gorede olode ei punyor pholane. Ekko manuj judi tatte judi punyo phol judi thaide oi, tahole sei punyor phole jettoman bipodot potto sat, sei bipodottun te surut guri udi paregoi. Sei manuccho te jettoman nadarot puri hedo sat, mone ole te iyot guri guri hokkoi, guri guri heleyo, tar sei punyo pholan beda denar sathe sathe dogon ole te iyot juru guri udi jai oi. Tumi no degoi, udukko manujjon dogon ole gurib, jonmogoto gurib, ma bap gurib, hintu tar pore dega jai de, tara somoibo jokke nahi ecche, sigune ei je hi hoide manjottun magi jaji, hei no pebade hadon. O, dega jai de noni na no dego? He? Igune noyo madon, noyo sunon para matte, no buje nahi? Bej gum gumi oye de, o no buje de, de hodani. Abbe no buje de, dok guri thago, ottun no, mui higire hor, tumi bujotte jiyan. He? Gedi hudummo janye gurinei bipodot apodot pole mane phat guri poron de, thik sanye gurinei olode punyor pholaniyo sanye gurinei phat guri porege manjo sidu. Ei senolai ei ikko manjor ajol hudum prokrito sodor oide olode ei punyor pholan. Bhogoban Buddho te hi hoide tar dirgho 45 bojor song te je dhormo bilei di jeyegoi, sei 45 bojor song dhormo hoda bilei denar somoyot olode onekkani, onek khetredi ei patro bede dhormo desonagani Bhogoban Buddho guri jeyegoi. Bandeguno lagi, bandegunor belai bandegunor desona, dayok dayikagunor belai dayok dayikar upokarir desona, he, ejani gurinei te desona guri guri jeyegoi. Senor moddhettun mui tomare ekkan hoda hoi dong de. Bhogoban Buddho jokke nahi te sarikat lammi, Bhogoban Buddhogunor desona olode onekta dano hoda, silo hoda, te olode bhabona hoda, nuskromo hoda, songsaror dugor hoda, sorgor hoda, norogor hoda, ebong ei je songsaror hottoman je upodrob, ei songsaran hottoman je dukkodayok, ekkan jinghani judi lole malen ekko manuj hottoman je dukkotta pai, sei belai oi mane desona gore, te sei songsaror dugottun uddor obar arigan, he, desona gurinei guri nirbanor desona jokke nahi guribogoi. Onek jone Srotapotti, Sokridagami, Onagami ejan guri margo phol lab goron, ebong onek jone dhormo sokku pudei tulon. Tobe ekkan hoda hi hobor po? Tomar ekkan hoda hong de. Dhormo sobhat milileyo bote, hudukko manuj jone tara dhormo hoda suni no pan. Mui ekkan hoda upolobdi gojjonge, Bhogoban Buddho je hoye, "Kicchang saddhamma savanang" ar hoda batta, dhormo hoda suni pana kothin, ei hodagan Buddho hitte hoye? Muloto, ejan je dhoronor dhormo sobhat milileyo dhormo hoda suni no pan. Hi mane hoda hoi hoi thebar mone hoi, indi indi hutti hutti guribar mone hoi, sola soli guribar mone hoi, nedo ego jagat thele malen mobile sibi sibi thebar mone hoi. Ui ebo pijedi gun sigun honna hobare, bana mobile sippone degongotte mui sigunore. Honna hobor pai, tara hi hoide dhormo hoda sunibatte ecchon naki hitte ecchon? Toma adamor ei hi hoide ama Prodip babure, toma adame Prodip babure demare ekla bijor goronge. Accha, mui do tara jabote mastor babu dagong, tar lokkonan mastoro dokke de, ene do mastor noi. Tar godonan, tar personality gan olode mastoro dok. Ejana tare mui mastor babu dagong. Onge mastor babu, adamot bhante hitte ragan bili mone goroj tui? Hoide bhante, jokke lage sokke pebatte ai. Mui jinissan jen bujjong, ami Changmagune bhante hitte rage ami hobor no pei. Ami mone gorede mondirot bhante judi no thele mondirhan hali ole mane siksikki, mondirot jebar ekka mone no hoi, ekka hedokke lage. Judi bhante thele mondirot jebar, Buddho oi hi hoide Buddhore batti dibar mone hoi, eire seire ai. Ajol jinissan hi hobor po? Ajol jinissan olode Bhogoban Buddho jugot mondir jodi ekkan jodi udile malen goda adamme paralle hoya, debota pojjonto, sei adamot debota jedukkun tan, igune pojjonto huji honne, tar mul haronan olode dhormo, dhormo hide probortito otte, dhormogan side jebode, dhormogan sigiber ikko sujog manuchchuno loge debedagune lab guribekke. Dhormo hoda sunonar sathe sathe ei je dhormo utsobpan, dhormo function-anor sejendi, je ami je "idang me yatinang hotu sukhita hontu yatayo" hone je pani dali, ei je punyo bitoron guri, sei punyor pholani ei jodi adam rokkok debota, griho rokkok debota, brikko debota, hoya ei je ei mane bhut debota ja kichu agon, igune bekkune sei punyo pholani lab guri jandoi. Ebong tarayo dhormo hoda sunibar sujukko pan. Tar ortho mane bujo jaide ei mondir, bhante mondirot ragaide muloto olode dhormogan sigibette, dhormogan bujibette. 30 dine ikko purnima, sei purnimabot ami no thangori mondirot jebar, dhormo hoda sunibar sujukko hubot age? Tahole dhormogan sunibar sujukko nei, boima debar somoy nei amattun, dhormo hoda sunibar somoy nei amattun, tahole dhormo bujibong hene? Dhormo jodi no bujile, dhormo doge doge acharon guribong hene? Dhormo doge doge acharon jodi no gurile malen, tahole ami dugottun uddor obong hene? Dugottun sette do amar uddor obar hono ari nei. Jokke ekkena dugot puribong, bipodot puribong, "O Bhogoban, mui do hi etton pap jen no gorong parangotte. Ettomani duk hosto pangor." Jokke ekka dugot puribong. Ar jodi dugot pale mane no lagibo do nei. O, sokke puri bile. Jinissan age. Ei senotte mui siyonge dhormo sobhat geleyo manuchchune do onole dhormo hoda sunibar somoybo no pande. Hittei ui ago jonmor, jonmo jonmantoror ekkan songskar. Dhormo hoda, Bhogoban Buddho jugot, Bhogoban Buddho amolot idukkun manje nirban lab gotte, dhormo hoda bujje. Tumi ami ejo jonmo jonmo lolo duk gotte be. Tar haronan hi? Tar muloto haronan olode ami sokke yo dhormo hoda no suni, dhormo chorcha no guri, dhormo acharon no guri. Ikkuyo ami dhormo hoda no suni, dhormo acharon no guri, dhormo chorcha no guri. Senotte sokke no suni hinelai ikkunu ejo jong ami duk gotte be. Sei songskaranor gudi ejo jong amattun dhormo hoda sunibar mone no hotte. Jarattun ekka ekka sei punyo songskaran thai, senokke dhoronor manje tara dhormo hoda amol sunonde, mon di sunonde, dugottun uddor obar ikko tarattun iccha ikko jagade. Dhormo hoda jedok pola suniba ekka guri jodi mane dhormo hoboran pele sot pijecche guri amol di suni tane dhormogan, dhormo hodagan. Bhogoban Buddho senore yo sroddha lokkan oi. Dhormo hoda jodi sunile mane senore yo sroddha oi Bhogoban Buddho. Sadammang sutimussati hoide. Sodhormo hoda sunibar je ekko dhap, dhormo hoda je amol je ekko eje, iben ekkan sroddha. Bujjo? To senotte Bhogoban Buddho ejanye gurinei jokke nahi ta dhormo prochar gojje, onek jone dhormogan buji buji ejjon doi. Senor moddhe ekko dayok olode Veggapajja. Se dayokko nangan. Te hotte, "Bhante, ami olonge ghor giritti tangeye manuj, mok age, po age, pittimir moddhe jodokkani ban age, ei no dokke banani bej doro ban, sigolor ban, plastigor hajir ban, iyeni norom." Hintu ei je mokkor proti je ekkan doye meye, pogunor proti je ekkan doye meye, po saba ji nadin pudinor proti jettoman ekkan mane doye meye, sei no dekke hojpanar banno sibe sini no pare hara hara. Begottun sokto ban sibe. Sibe iriye sob jon manuj nei. Progga namok ekkan hi hoide atten loi te senore sini parede. Se jinissan te sei progga namok atteran pade. Bohut iyode hadoni, bohut hadoni gora pore. Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddho 550 jonmo hadoni gurinei guri te sini pajje dede. Ta se bana, te senotte se dayokkoi hotte, "Bhante, giritti gurinei guri, giritti hulot suge te paribar ari age na nei di ene?" Ghor giritti suge te paribar ari age na nei di? Bhogoban Buddho hotte, "Obossoi age. Seran niti jodi palele malen, se manuccho te suge te pare. Ghor giritti suge te pare." Begottun akke jiyen te mane se iye mane jiyen nahi jendoi ghor giritti suge te pare te hotte, bego age olode songrokkono hoda hor. Songorokkon bolte ei je tenga poije dhon sompot jigun nahi hama jai, bujjo? Je tengagun hama jai sigun dole guri rokkona bekkon gorana, sure sur guri ni noron para, paji manje hedi noron noi para, pagra manje hedi noron noi para, agunot puri no jai para, panit baji no jai para, sini dole guri songorokkon guri paribar ekko gyan lagibo. Se lokke dole dole guri buriye hi hoide songorokkon gorana. Hodo somoy dogonala hi hoide attiyo sojoneyo naki mari don. Ekka ekka sodosse sodosse ole ai de. Dogonala siguniyo pujjono mane sini hei don doi. Senotte hubo hedokke doronor manuj sini sini buji buji olode sigunottun songorokkon gorana. Ar ekkan hotte olode, ar ekkan hotte gom somajje loi song borana. Bojongoi noi, haji manje loi song no borana. Tui hotte mane te, iye, pholona pagra. Tui hotte mane, are manje loi pagra ode, mor loi pagra no gore. Siyen honodin bhuliyo mone no guri. Je manuccho manje loi gal madibo, se manuccho tor loiyo gal madibo. Je manuccho manje loi pagra guribo, se manuccho tor loiyo pagra guribo. Ami ekkan hoda hoi di, bujjo? Manjo sotruyo than, mitriyo than. Ekkena ole manje olode eda hoda undi, oda hoda undi, oda hoda undi, eda hoda undi sunei didi goron. O, ami jigune amare pholona tara goppe de ei hodan sunei dendi, ami mone hoi di sibe more hoj pai henela sunei dele di. Bhuleyo noi. Je manuccho to mujunge ekjonore gober, se manuccho onjo jono mujunge toreyo gobibo. De, ta tare gobi no gobi to mujunge sadu holale di, thik sanye gurinei tore gobi no gobi tara mujunge ta sadu holebo goi. Senotte sigunottun jiddur para durot thana. Hala jamuro sap ar olode se hol manucchun, dobo dutto. Dei, hala jamuro sappore montro loi, se iye hi hoide sabo montro agon do. Sanye sabo montro loi tui tarare domon guri paribi. Hintu hol manucchun igun hissu loi domon guriye nei. Tara honokkan hoda batta hele, iyot ole hobak, ubot ole hobak, hono hitte hobak no pele, undur gadot ole jene je suru suru guri ole hobo bekkun. Dei, senotte se hol manuj aro olode ei hi hoide hala jamuro sap dobo dutto hoide Buddho. Sigunottun senotte amane sore tana, sedokke dhoronor manje loi song no porana. Jigunottun sil nei. Jigune silore bahabba goron. Jemen, udukko ama somajot dega jai de, "Mor ole mondirot jebar range ore de. Mui ole mondirot jei no parong de." Orthat pabore prochchoy dette de. Ikko manje mondirot jar. Wah, oi obo sa pholona dharmik oi. Mondirot jar, to bari dharmik polatte. Punyore hi gorette? Ninda gorette. Ei senokke dhoronor manjottun parok guri thana. Jigunottun sanye dhoronor bappo thai. Sigunottun parok guri thana. Te aro hoide ei gedi hudummo judi ole malen, je gedi hudummogun than, jigunottun tui hi hoide dhormo sikke pai, dhormo hoda batta alochona oi, sigun dokke dhoronor manje loi song porana. Jigune tore je borjonune tor atte thebak, tor hi hoide iye, bap thebak, putto thebak, borjon thebak, igunoi je tore je upodechchani goron, sei upodechchani olode mononito gorana, tarar hodani dole guri handa gorana. De, haronan olode hi, borjone gurojonore sob somoi hoj pai. Gurojone sen hintu upolobdi guri no pare. Gurojonune sen upolobdi guri no paron. Borjonune gurojonunore ektal guri hoj pan, hintu gurojonune sen upolobdi guri no paron. De, senotte borjone honokkan judi upodes dile dong ole behel guri than. Siguno hodagani, se borjonunor hodagani amol dena. Siguno hodagani handa gorana. Hittei te tore muriber upodes, bipodot pelebar upodes te tore no dibode. Hintu jibe sodor no onei sodor holar, apon no onei apon holar, odukko sanukko dhoronor hoide bojong manosikota manje tore gom holenei, toido gom holenei tore mane tor gom manore emotional blackmail guri guri tore bojong sikke, bojong poramorso dinei di tor jinghani tor odopotonot nibette chesta guribak. Senottei sigunottun sabdane thana. Arekkan hotte olode ei je dhon sompot ja kichu pa jai noni, sini olode mane ser bhag gorana. Ser bhag gorana de, ek bhag bole hide joma ragana, niti dok gurinei. Ar ek bhag olode judi bobissote judi lagile adakke, seyette thona. Ar ek bhag olode judi bobissote osuk bisuk judi ole, seyette thona. Ar ek bhag olode sigun hi gorana, ei siyottun hebede yo sottun, dan punyo hormo guribede olode sottun. Mui ijeb guri seyonge, 100 tara judi ser bak judi golle malen, 25 tenga porede, amono bakko. Sei 25 tengattun hade hei hai dei dai iye guri guri olode, iye porede, 9 tenga, 9 tenga loi dhormo punyo guri parede alase. 100 tengattun ai. Ei ama hi hoide hukke dagi, tara honne bo sode doj, doje ek honne bo ama iyegan tara rageyon de. Se nitibo asole de. Tui judi 100 tenga judi hamas, sottun 10 tenga dhormo nange. Jinissu ai. Osubide nei. Te ikkunu arekkan hoda hotte ni. Sanna gundo no gorona. De, sere sere, poro mile loi hi hoide pagol bajene baje sindi tenga uron. Indi gorot mokko po saba agon, igune hi hebakke udinne. Bujjo? Ei senokke donna por pagolot no bojana. Ei hi hoide gabur mile loi ok, nekke mile loi ok. Por pagolot no somana, no bojana. Sei harbaran no gorana. Aro olode hi de, ju hara no helana. Ju hara da sinode noni o. Se ju hara no helana. Sini loi olode hi de? Hoi de, danang jani. Dhon sompot hoi hoi de. Aro hoi de, manang jani. Mano hoi hoi de. Sigunore manje sonmano no goronne. Man sonman ebare plastic hoi de sigunor. Senottei sei jinis janettun olode durot sorei tona. Ekko manuj Sigolovada sutror onusare, ekko manuj jodi, te jodi tar jibonan, te jodi dole guri hade bala jodi saide, tahole tattun mujungedi, pijedi, den tak, bang tak, uguredi, toledi, iyenire thidobbor dole guri ragana proyojon. De, mujungano uje uje thona, pijedi seno uje uje thona, denedi seno dole guri thona, bangedi seno dole guri thona, ugurediyo dole guri thona, tolediyo dole guri thona. Protection, protect gorana. Mujungedi sen hi loi protect oi? Mujungedi honna habor po? Mujungedi olode ei ma aro bap. Ei pittimir moddhe Buddho dhormo songhor toledi olode ma bap. Hono ekko byektire tui jodi obohela goroj, ma babare obohela guri patte noi. Ma babare obohela gojjoi, obise norogor doran hulo jeye mone guribe de. Ma babare ela bela gojjoi mane olode norogor pottan hajotte se tui sale. Senottei ma bo bappore dole guri poron pujon gorana. Sere sere dega jai de, pudukko po saba, bap ma hoda no sunon. Bap mare ekkore pura abol tabol hoda batta hon. Bap mare ei mane ekkayo gurutto nei. Ei agajottun pocche gide dok, dok nole ma bo hoda no suni, bappo hoda no suni, pudukko dok nole hi hoide ojabin po saba, mane bap ma boccho no maron. Ma damo do maron nahi hijeni o. Maron ne na, na no maron? Ejo ekbar men no han sale. Hub bhaggoban. Men no han de. Ha? Ei ye, Kosol Raj Prasen jodi, te je 16gan soban dekke, senor moddhe ekkan dekke dani. Pari guruye, ei buro gurugune guru sogunottun dud hadon de. De, Kosol Raj Prasen jodi soban dekke de, buro gurugune guru sogunottun dud hadon de. Te se jinissan jokke nahi Buddhottun bidire jigoi, Buddho bangidette tare, Buddho hotte, hoide, emen ekko din ebo ei bortoman jukkot ai. Emen ekko din ebo, ma babe po saba sot ekdom sigon guri thei pebakke. Po sabagune tara goror uttom uttom obakke. Bhogoban Buddho jugor moddhe jotokkon porjonto ma bo bappo muri no jai, sotokkon song po sabagune jonomot gorottun lami no jan. Ikko jukko dega jai de, mokko lobo seret, mokko lobo seret, mokko lobo seret. Ikko ekkola buro, tara bara dijone thande. Mui hongotte, "Ta hingiri hor, bhante, hingiri hebong ode." Mane, je bujje buri dagi tara ek somoy toma dokke olpo boyosi elak do. Te sei lokkene tara mane hi hoide tomattei, tomme ai. Po sabagunottei goda jingani nosto gojjon. Tenga poije soy sompotti ja kichu hameyon, po sabattei ureyon de jabotiyo. Po sabagun kichu nei, horaj gocche de. Tara bedabed nei, ibe bile mile po, ibe bile morot po, hissu bedabed nei. Bekkunottei tara alaj guri urei jan de, dhon sompot ja kichu age. Hintu se jagat se pobo, se jibo aro alada manosikota tar. Tar mon manosikota alada aro. Jokke nahi bol obo, sokke nahi seret jabo godi. Hudukko dogon ole po saba dega jai, dega jai de ai de. Mane ma hunore, bap hunore osonman pujjo no goron. Ei senottei Bhogoban Buddhor jugo hoda jodi ami jodi bichar jodi guribar sede sedi oi, jodi ma bore bap bore jodi hotta jodi golle, sigun obisi norogot jan, ma heleyo norogot jan. Senottei bap ma gunore dole guri boron pujon gorana. Ma babore, ibe bile ma, ibe bile bap, igunore dole gurinei sana. Ma babore obohela no gore. Are, mui do hi hoide tenga dong maje maje. Tara goron no tan hi hotto. Sendoi noi. Ekkan sigon golpo ekkan hoidong de, mui bohut dol alo hoidongotte, tomare arek pala hoidong. Ekko rani mile, ekko guri puo ta. Bujjo? Poboyo ye ta ben mujje do. Ene ene jabotiyo hide ekka onosono mokke elo gurobo. Te nije gabur sabur guri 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 gurobore dangor digol gojje. Dangor digol gojje, emen doronor ham horoj gojje, emen doronor duk hosto gojje. Pobore aro successful businessman baneye. Crorepoti baneye de, billionaire. Sei pobo bor officer oi jeyegoi. Tamma jokke buro oye, buro onei oi osugot pojje. Manuj do buro ole hi hoide bekkun osuk, hegan enne bada olode osugor gudum. O, jokke osuk oye, ede thayo duty-t, doctor ragei dede serbo. Ikko 50,000, ikko 50,000 dore doctor ragei de serbo. Godona hi olo? Tamma jokke buro oye, daru no hai, osugune daru no hai. Daru jokke no hai, Kolkatan sar, tamma daru no hai. Eh, aiye daru no hai di, te ecche. O babbare, bor manuj, pelene ecche. Goro jeinei je tammare jol goro loi. Aiye daru no hacche bile. Mare ma hono sigon goro no oi. Eh? Hobor panye igun ikko doctor, ikko 50,000, 50,000, 50,000 ragei donge, serbo, serbo doctor so, eh, hodo 2 lakh tenga horoj gorongotte totte, aro tui hi daru no hotte? Ai hidi tui no ole hi o, tui judi no hele malen hi obo de? Ha puribo de iye daru? Tamma hissu hoi no pare, ho jil buji jeyegoi tamma. Bana ua, ua, ua gorette. Hi hi hoi hijeni hoide mui hissu no bujong. Ui tara gorot ikko ham gorede mile age. Te sibere dakko. Hode ede hi hoi? No bujoj? Hi hoi tomma? Tui jokke sigon ele, sokke tuiyo ittume hoda batta hoi na noi. Hintu sokkene tomma to hodani bujede se. Sokkeyo se tomma to hodani dole guri bujede. Ekku dangor oyot, huttun bujibi ya? He? Sara sara bobo no no. Obo yo olo tak tui no bujibi. Magunore honne de. Othocho se magune je hoda hoi no jane, lokke bujong, po saba honne hoda nei. Hintu ikkunu hoda batta hoi pare no buje ya. Jinis nai. Tui je tenga poije je padai, tattun tenga poije no lagede. Te tore responsibility babine babi te tore no palai. Te tore palei de dangor digol oi jadok, hoj pai hene lai. Ei milebo de iye totte hoi pala obotte ba tui jokke osuk obe hamot jei no pare, gabur gora jei no pare de. Mannyo gorot thal maji maji, habor subor doi doi, gor haje haje iye tore dangor digol gojje de. Mannyo sidu gabur gurure tore lega pora sigeye de ei milebo. Tui jokke nahi osugot puribi, hamot jei no padi, obotte padi totte. Aro tui hotte mane hi de? No bujotte ekko aro tui ta hodagani. Tor tenga poije dhon sompot tattun no lage. Te tore janye gurinei care gojje. Te tore janye guri hojpana gan de. Tuiyo tare sittun hojpana didi. Tui tare dole guri sele te se jinissan sai de. Te hotte de. Prottekti ma, prottekti babor asole sanukke dhoronor tiyag titikka thai po sabar proti. Hintu ami po sabagune jokke ekka dangor digol obong, no lage ar. Se bujje buri hoda hangotte bo mulle. Jidukkun po saba tar bekkun jeyon doi. Mok loyon seret, mok loyon seret, mok loyon seret, mok loyon seret. Bego sigon doi sibe ye jeyegoi. Ekko gai gai bujje buri agon de. Ta buri rana te hai. Mui onge accha ta buriyo judi more, te hudu udibe re tui? Ha, bhante ode hormo bola dage hi gotton? Hormo bolanore bitti dette. Hintu ontoranot hottoman je ekko dukko age, sen do teyo hobor pai. O, teyo hobor pai. Haje senotte, eh, mui ei sikkegan jidu odosat didung sangor, jahate mane ekkan buro ole malen dohon ole muribar jaga pojjonto mane togada ada mora on. Ekdom careless ojon, haron buro on do, odo gojon. Ekdom jotno nei on. Mane patta dide nei on. Ei jenotte sigunore ekka dole guri patta dena dorkar. Ma bappunore de, ei sen olode poli mujungan thik ragana. Pijedi jen bile thik ragana aro. Eh, pijedi jen honna, pijedi olokke ei po sabagun. Bobissotan, iyen do mane mujungan age, ano nei, iyen ole aro tor, iye de bobissotan age, pijedi olode po sabagun. Po saba aro mokkore aro pogunore bole dole guri sana. Mui umille gelle balade ye tolung mara. Mui hongotte bujo. Po saba mujunge nege moge hocche no bajai se. Tomar ekka goro ana manuj hijebe babine hongotte ai. De? Po saba mujunge nege moge hocche no bajai. Hitte? Tui judi to mokkore, to poguno mujunge osonman goroj, nana babotte hodabatta judi hoj, to nekkore, to poguno mujunge tui judi osonman goroj, judi nana babotte hodabatta judi hojje oi, po saba hode se sokkene sonman no gorone ma babore. De, je mabore tui, je milebore tui osonman goror, sibe totte mile de sotto, to mokke sotto, edar ma do sibe. Edatte sibe bap do. Haje senotte je bappore, ei je bap magune po saba mujunge hocche bajebak, nana babotte hodabatta hobak, se po sabagune bap mare sonman no goron. Patta no don, hel no doran. Tumi dekko, seyo dekke na, onek jone do film so, TV so, ekka seyo de. Tara ikkunu America dokke jagat, India ikkunu bortone jara educated, ei educated manuchchune tara ekko po saba mujunge hissu hodabatta hobolo no goron. Hobolo hole ekkere jene je hobolo goron udi. Hiya? Guro hune sigun na sini. Senotte jibe milebore tui hiyede mane poguno mujunge osonman gore, ibe do tar ma. Tar judi sonman judi no gorode oi, se pogo mabore osonman gorana obogoi tar. Senor phole te norok jebogoi. Ei senotte po sabagunore dol sikke, dole guri gorei tulona. Pobo jahate ojabin noi. Umille iye tolungoi para, ei demagari none hulunge umille. Mui umille demagari tongotte bujoni. Ei po sabagunore judi gom judi sikke judi di palle malen, ma babe judi gom sikke judi di paronne oi, po saba honodin benalan no poregoi, benalot no jan, gom podot than. Gom podot than. Hoda no sunede, hoda no sunede. Gurobo ekka hoda no sunede, are. Ekka tui ekkana mane sen do laj gore para hoda hotte tui aro. To hoda no sune, tui hi janye bap, to boboi to hoda no sune. Hi sikke di bacche sale tahole tui? Hingiri no gure tulle tui tare? Jinissan nai de. Haje senotte olode po saba onore sigonottun duri tare gom sikke dikke di di guri tulona. Pijedi sen thik ragana. De, mokkore mogo sonman, nekkore nego sonman, pijedi sen thik ragana. Uttoredi thanne olode honna? Uttoredi thanne olode ei je, ei borjonun. De, borjonun. Ei je amar je hi hoide hakka, muji, jedenga, nana ekka je than. Ei sigun borjonun, borjonor loge aro sikke gurugun, mattorunor. Jibettun ekkan tui sikke piyoj, ibeyo tor guru thaguro dok. Senottei sei guru thagurunore tarare tara sonman, tarare rokkona bekkon guri dena. Hoyekkani ikkunu bottoman jukkot ama somajjot emen dhoronor ekkan hajor jinis ekkan sommede, borjonore ami patta no diyar. Meeting misil judi ole male bor bor manuj bujunu bujunu manuchun olo ore tan, ei iyode mane tokki nukki manuchun beret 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 madi udonde. Ago jugot jonomo senokke dega no jai. Ikko jugot dega jai de mane manujjon handa gorare nei ar, manujjon patta dide nei ar, sogot baja baje nei ar. Uju je neje sen honne mottun. O, ei, tar mane siber uttoredi siyen thik nei disi ta. Te tar borjongunore te sonman no gore. Je hi hoide tattun ikko mane hi hoide mattor age, tar do nole mattor thebak, tar sikke guru thebak, igunore te sonman no gore. Sigunore sonman gorana. Jodi sigunore jodi sonman jodi gora oi, sokke uttoredi siyen thik pebo. Doginedi song somajje hoite aro olode gedi bondhu, je tar je hudummo agon, song somajje je agon, igunnoyo dole guri thana. Somajje jigunor abodot bibodot poribak, igunore tui uje de. Ami mui jeyonge bujjo, ami Changmagune olode pondit, habil, hodogi, dadagiri. Holide olode ama Changmaguno sidu. Hono ekko mane Changma ugure ami Changmai rajotto guri pare dela jai. Hono ekko onyo jador ugure ami hissu guri nw pari, hostokkep guri nw pari. Bana Changma olode ekko bibari de ami. Begottun bej uccho hi, jibe ama gorot agede tai, ei sibe loi hocche bajede jotti daily. Hintu ajole bipodot apodot pole honna lage, ei sigun sil lagonde, adammegun sil lagonde. Ami se adammegune aro adamme adamme thei nw jani di aro. Ei dalo da hocche bajar, ei dalo da jemba gore, o dalo da jemba gore. O babbare ba. Ei se hi hoide sang somajje bondhu bandhob, protibesigunore, igundoi mane thik thana. Jodi protibesi jodi thik thanne oi, sokke sigunor sotru nw than. Tor hoyai hure jigun than, igun do tui jodi dole guri jodi milamisa jodi goroj, jodi Bhogoban no degok, hono hitte tui hono bola mane dutto ecchon, gundu ecchon, sokke sigune to phat guri puri paron nidi. Bipod apod ole sigune phat guri puri paron nidi. Tumi no dego ye, agedi bile bo honna ekko ludo heye de. Sini guri roi de do ludo heye de, o. Indi de ludo heye de bo gundottun. Sini guri roi heye de. Manuj hitte lagede? Manuj lagede olode senokke dhoronor apod bipodot pebatte. Ami jigunore apod bipodot pebong, sigunno jodi ami jodi iyot song nw puri, sigunno jodi daily jodi hocche jodi baje, hene obo? Ei senotte Bhogoban Buddho hoide senokke dhoronor protibesigun doi, song somajjegun doi, gede hudummogun doi, milamisa guri tana, sodor guri tana, sugot dugot ujona, sombol gora guri gorana. Tumi do iye Samuksuri hullegun bekkun ijog gotto gele ikko bhat pile manujo dok. Bekkun talloi te talloi te bera bacche, hudummo. Ei hi hoide ikko gajor singoro dok, bekkun ek gajor singoro dokke guri agon. Haje senotte tomar moddhe mon malinyo ona mothei nw saje, osoba lage, besoba lage, oporikkar lage. Obhodrota, munucchoro ham noi, mui hom be. Tumi jodi ek adamme ekko gajor singore toma tumi jodi mane tolatuli jodi goro de oi, haje senotte mon manosikota jar jenokke dhoronor odosat ekkan jinis bujo puribo de, o, mui jodi bipod apodot jodi porong, igune lagibekke. Jemen, hono ekko manuj jodi osuk ole malen tenga tuli dedi goro de hu, bekkune tenga de pore. O, ei senotte se jinissan thik ragana. Aro uguredi jen thik ragana. Uguredi siyen hi hor bo? Uguredi siyen olode ei bhante soromonore ekka dole guri sabo pujo gorana. Hitteni bhante soromone olode tara jinganigen ma theneyo tiyag gojjon, bap theneyo tiyag gojjon. Ikkunu mane hi hoide jara jara bhante agon ai, igun jemen iyot jidukkun bhante ai ecche toma sidu. Ami hi hoide mane ma bap sara noi de noi, ma bap agon, hintu teleyo sigunore iri didi. Ikko po tumi jemen jara jara hi hoide mane tomattun ma bap agon, tumi hobor po. Sugot dugot jabotiyo mane honokkan jodi ole mane mabo mujunge, bappo mujunge hoi jai. Haje manuj jodi ole bibot thai, abot thai, tension thai, honokkani mane senokke dhoronor thai. Se jinissani jabotiyo goda bekkani phat guri mabo sidu jene je hojai oi, bappo sidu jene je hojai oi. Hintu jara jara bhante sara monobhab, igunottun olode senokke dhoronor hoye manuj ikko nei. Ma boyo nei, bappoyo nei. Tar poreyo niribili gurinei dhyan chorcha guribatte, bhabona chorcha guribatte, dhormo chorcha guribatte, sil palebatte, punyo hormo guribatte, tara hi hoide tenete bhikkhu jinghaniyan tara rokkhonabekkon gurinei guri dayogor sugotte, tomar mongolotte, tomar mongol kamona guri diye sob somoy than. Onekko dayok dayika, onek bhantegunore ta ajei gomon. Ekkan ikko mane ikko Bangladeshe hoda ekkan mottun bari monot pocche de. Ikko manuj agede je bana bhante gobe de. Ei bhantegunore bono bhikkhu oleyo gobe, Parbotti bhikkhu oleyo gobe, bono bhikkhu gobe, Parbotti bhikkhu gobe. Ikko dayoge sot tare hotte, "Tui hode bhante gobotte hor ego jai, judi morot, je se bhantegun se lagon de." Te hotte. Mane jinissan hi, mui je hodagan hodung sangor ai de. Abodot bibodot jidu gotte sat, bhantegunore tui mone ole gop, tui mone ole sorsa, tui jen gotte sat, hintu bhantegunore ontoranot toma poti omongol chetona je no thai, je borabor hide gom chetona thai, je asirbattan je borabor thei jai oi. Hintu jara jara loi janiye lodon, jara jara loi no janiye no janodon. Senotte se jinissan olode salan thik ragana. Bujo? Salan jodi hi hoide hinu ole malen, hana jodi ole pani pore, gorot thebar ari no thai. Ekei rup bhabe jodi hono ekko dayoge, hono ekko dayoge jodi te jodi hi hoide bhante sromonore jodi te jodi ei mane opomanito jodi gore, osroddha jodi gore, jodi te jodi mane hi hoide ekdom elapela jodi gore de oi, tarar nage sangadik guri oporad oi de. Te sigunor senokke sigunor ei mane jibonanot taratte jaga no thai ar. Jedokke igune joro pani pudo pole mane tolaganot goro bidire thebar ari no thai, thik sanne. Ei senotte salano thik ragana. Bujjo? Bhante sromonore somman gorana, seba susrusha gorana. Je bhante icche toma adamot ikko bhante age gi. Te hi hoide, te ele te jabo, te ele te jabo. Iyen do olode niyom age, ikko bhante bej guri hono ekkan jagat no thai do, alsi gore do. Te ta sara olode iye mane oi o hoda gana oi. Mui ekkan hoda hong eni, bhantegunottun dayokkun monot no pore, dayokkunottun bhantegun monot no pore. Ei jene hi bodola bodol guri thaneyo bhalo, rotation onan dorkar. Ede ekkan sikke dile, ede ekkan sikke dile, sena tomaro gyan barer. O, ittun ekkan sikke por, uttun ekkan sikke por. Oi sigilo, sigilo, chorcha guri palle olo, punyo hami palle olo, osubide hi? To senottei sigunore iyot ekkan seba somman gorana. Jodi seba somman jodi golle malen, tomare tara borabor sikke dikke diba. Borabor sikke dikke diba. Tomare bhante iye, iyot bipodot porede buddhi, norogot jebar buddhi, iri no diba. Gom sikke dibekke tara niti, tomar iye jibonanore puribortonor sikke dikke dibekke de. Te arekkan olode hi de? Arekkan olode tolagan. Tolagan olode honna hobor bo? Amar gurojonun. Ami siye, amar ekkan hacche harappe, amattun jigun gurojon on, igunore ami patta no didi. Jigun amattun boyose sigon oba, igunore ami ekdom behel guri jen hodak sate gurutto nei guri thedi. Sigunore ekka gurutto dena. Gurutto dena mane tara sonmanan tarare rokkona bekkon guri dena. Tui jodi tottun gurojonunore, tui jodi tara sonmanan tarare tui jodi rokkona bekkon jodi guri docche oi, tara tore aro bej guri sonman guriba. Sere sere ek dagi agonde, hi hoide, gurojonunore ela pela goron, nana babotte guri mane tiroskirito gottak san, jai tai guri bebohar gottak san, osonman gottak san. Hintu edeyo je manuj do, pire gore do. Tottun janye gurinei mer hele, mugor hele pire gore, tore hi hoide ijjot malle lajai. Ijjot pele dile ola lajai. Tor je dokke guri sogobani gore, tor janye guri monot duk oi. Edaru sen dokke do, teyo manuj do. Taro monot duk oi, taro hanana eje, taro pire gore, teyo lajai. Taro ekkan mane manobotta ekkan age, man sonman ekkan age. Haje senotte ta sonmanan tare rokkona bekkon guri dibette, tare hi hoide tor gurojon ok mone ole, ta sonmane tare raga. Tui jodi ta sonmana tara jodi lagai docche oi, tui jodi tara jodi lajacche oi, te tore dorebo sokkene. Bujjo hodagan? Ei se tolagan, sokkene hide tolagan, thik oi sebo goi. Ei janye guri Bhogoban Buddho hoide, ikko poribar, ikko manuj grihi jibonot o te sugi thei pare goi. Grihi jinganigan te ta hide jottone rage pare goi. Ei mujunge pije den dak bang dak ugure tole jodi te jodi ekdom puripunno guri je ragei pare de oi. Sokke se manuccho te hide puripunno guri te jingene tar uju pottano te ragei pare goi. Sokkene senokke dhoronor manjor gyan udoy ode sohoj oi. Hittei dhormo desona patta de goi. Judi dhormo hoda dole guri judi sunile goi, dhormo gan judi dole guri judi chorcha judi golle goi, dhormo onudhormo doge judi sunile goi, tahole sei manuccho tar hide sil rokkona bekkon gotte judoi oi. Ar je manuccho sil palebo, je manuccho hide punyo adi kormo sompadon guribo, ei dokke dhoronor manje do honodin norogot no jai do. Haje senotte sroddhaban sroddhaboti dak dak upasok upasika brindo, ecche iyo tubo jara jara nahi tubo oyogi, ecche belle diborot, ei iyode tomar adamme ijebe, tomar iyode gorona manuj ijebe, mui tomare ei sikkegan, ei upodesan dibar lai selung. Ei mane ei sikkegani hono ekka duri paroni hono, ekka hono monot rai paroni hono ekka joga ase iyo. De, senotte mui ar bej lamba suguri hoda batta no hongor ar, aro helle dhormo sombonde alap alochona guribong. Helle aro mane jittur pari, to aro mane sikke dikke dibala sebong, iyot onekko bhante agon. Haje senotte jar hiyede gyan onusare, jar buddhi onusare, jar jittur dhormor gyan age, se onusare tomare sikke dikke diyebakkoi. Haje senotte mui ar bej lamba suguri hoda batta no hongor ar. Edokkon jabot hoda batta honge hoi jodi tomare kinchit matro jodi upokar guri paile tahole mon icche ei punyo obo. Ei punyo soho jonmo jonmantore tumiyo danomoy, silomoy, bhabonamoy punyo rasi tomar uddesye mui bitoron gorongor. Tumi mor ei punyo pholani penei pei sugi oyo, dugottun uddor oyo, bego sajendi jate nirban sakkat guri paro. Ei asa kamona gurinei guri mor hodan ecche tiye dije dilung.